Хайшаашье хара, долгитоһон боро гүбээнүүд, хайр шулуун добуунууд, дошотоһон сахилзанууд далай мэтэ нэмжын, хаана холо ошожо, тэнгэриин хаяатай ниилэнэ. Тиигэбэшье энэ хуурай тала эзэтэй юм. Эхэ эсэгынгээ орхиһон газар хаяжа нүүгээгүй монголшууд тулюурхан худагай амһаршье һаань хахяад амидаржа байдаг һэн. Заримдаа аянай зон хии газар хараашалжа, эдэ айлнуудые бэдэрэн нюдөө зобоодог юм. Сахилзын ногоон дошонуудһаа байха, һогообор хилганашьегүй шара добуунууд дабхаряатан, хүнэй нюдэ хашараана. Гэдэһээ үлдэжэ, ангашаһан морид эдеэ бэдэрэн, хамараараа хии газар шударжа үзөөд үнгэрдэг һэн. Хэдэ мянган шааруул, таршаа, талын шара шоргоолзонууд энэ дайдые бүрхөөн ясалнад. Арай харагдахаар субаса харгын бэлшэр дээрэ шулуу обоолжо хэһэн табисада зоной үлгэһэн бүдэ таһархайнуудые хагшуур шэнги болотор эдэ гуринха хорхой шумуул эдижэрхиһэн байдаг юм. Тээ саада добуун дээрэ туража үхэһэн тэмээнэй араг яһан харагдаба. Тэрэнэй хохимой тархи дээрэ хоёр хирээ һуугаад, эдээнэй али нэгэниинь хэбтээд үхэшэһэй гэжэ шэнгеэр аламжа Шобдог хоёрой хойноһоо харанад. Үльгэр түүхэдэ хэлэгдэдэг үндэр ордоной һандархай мэтэ обоо хүшөө шулуун тээ урдань үзэгдэбэ. Энэнь түүхэтэ сагай үлэгдэл, Чингис хаанай сэрэгэй зэбсэг дархалдаг газар, шулуу ябталжа хэһэн хяһын һууринууд байба. Энэ бутархай шулуунай хэбтэһэн газарта бүхы дэлхэйн хүн түрэлтэниие һаргааха гэрэлтэй һэлмэнүүдые дабтадаг байгаа юм гэжэ һанахада гайхамаар һэн. Энээгүүр түбэрсэ гүйлдэдэг моридой туруунууд бүхы Ази түбиие доһолгоо юм гэбэл, бүришье гайхамаар байгаа. Теэд түүхын байдал хооһон үгэ боложо замхаа үгы бшуу. Баримта тэмдэгүүдынь, хүшөө шулуунуудынь амитай юумэндэл хөөрөөһөөр байна ха юм.